Yachli yet teyet, oximi haknhe ti' heyehi. Hayin ti' Ros Cantel hinb'i, ak'om kuyum yul Skonhob' Ab'xub'al Popti' ayinan. Yet ay xanayi xekuy hej b'ihe yinh heb' ya' wetb'ihan. Walxa tinanh, xhkonhoktoj jila' tzet chu xtx'ihalnhelax hej hunq'ahan b'ihe ti'. Wohtajan ta hayex ti' heyohtaj tzet chu kotx'ihalnhen tzet sb'i hej anma. Ho', ha' heb', heb' ti' ch'oknikoj kotx'ihalnhen tzet yelapnoj yinh anma ti'. Haxa tinanh, tzet chu kotx'ihalnhen hej tzetet? Ho', ha' hej, hej ti' ch'oknikoj kotx'ihalnhen hej tzetet. Haxa tinanh, ta matxa ay k'ayk'ulal, xhkonhoktoj jila' ni'in yewal ti'. Sajchom. Kaw k'ul, heb' naj sajchom. Tzet yu? Haxkam mataj hunenhe naj sajchom, tx'ihalxa mak sajchi, yuxin heb' naj sajchom. Kaw k'ul. Haxa tinanh, xhkonhoktoj jila' pax hunxa ni'in yewal ti'. Lob'ehal. Hej te' lob'ehal, ho', kaw k'ul. Haxkam mataj hunenhe te', tx'ihalxa te' lob'ehal ti', yuxin hej te' lob'ehal. Haxkam mach chu walni yib'anhiloj heb' te' lob'ehal, mato hej naj tzettaj, haxkam johtajxa ta heb' ch'oknikoj kotx'ihalnhen yet anma. Hej kotx'ihalnhen hej tzetet. Haxa tinanh, matxakoj b'ay tu' ay k'ayb'alk'ulehal. Tinanh, xhkonhoktoj jila' ni'in yewal ti'. Ho', hej no' no', haxkam yinh tzetet xhtitikoj. Kaw k'ul. Haxa tinanh, jilawej pax hunxa ni'in yewal ti'. Ho', heb' ya' sonlom, kaw k'ul, kaw k'ul hun ti'. Haxkam yinh anma xhtitikoj. Jilawej pax hunxa ni'in yewal ti'. Hej te' te', kaw k'ul, haxkam yinh tzetet xhtitikoj. Jilawej pax hunxa ni'in yewal ti'. Heb' ya' anhlom, kaw k'ul, haxkam yinh anma xhtitikoj. Oximi ta mach toj nahul teyu ni'in kokuyum ti', heyohtajxa sb'eyb'alnoj hej tx'ihalnhewom b'ihe ti', hej yinh tzetet, heb' yinh yet anma. Oximi ta haknhe ti' chu tanhoj ni'in kokuyum ti', yuch'an tiyoxh.